Sit down. Sit down. Sit down. Asa banga tenta be. Large mo, large mo, XL, so large mo, XL. Number 3, number 3 nenu. Vi Arena ni look banu. Thara suse, suse ma rebound na kya de look de ta kanu pa. Rematch. Rematch hane pa tole, atu ka te. Sete point number 4. Daichi nenu. Arena hini look bua. Players ah hini look bua nu. Dotu a nu 1, 2, 3 a nu. Tolu sa, tolu sa le. Sene se 1, 2, 3 a nu look. Big down you way, you look. Dotu ne nu plus point. Tene winner, point tene. Sete point number mongao nenu. Point number mongao nenu. Players ma ha, Arena look bua bui chi. Hai, leipi ne se papi ne mo yi. Participants ma ka ka yi sa. Mo yi. Suka tene, judges ma tene. Ye point number azui. Azui nenu, players ah hanu best of three. Best of three ha draw zala. Best of three draw nu. Tahia, draw ta time ta wai ibe zo players ah hanu. Lam zo sa ya nu. Standing nu. Lam zo sa ya nu pole. Suna ya nu. Ko Dotu ma tomo ibe zo. Alisa ta kanu. Judges mai be decision second ah hayo, atsuza pula ne, pa rematch, alisa tomu zusa, tomu sa sa ne pa best of three ne pa zula isu. Judges mai ne hai pa, tu ka janu be. Tu tu kai, youth category wise, category atsubu isu, category, heavy category, no, manda. Manda be, sene se, ma ha se winner, tai ilu be, final se ta ka pa thao zule. Point a winner nu, winner ya nu, first player ya nu, su tu ne su le mo, final hane su, kai bin zula yi, popia declare su pe. Ibo ko paso shi lu ko. Ibo ko paso shi lu ko. Boy sa. Yu, ti di de, players a hai ni, Arena hi look bua chi minute ka yo pui le ile de, minute atso hai pui le ya ne, ka tu ka de. The players ma to hi, judges ma to hi, team to, best wishes. Ku tu lo, ku tu lo, da ji wi ni, ma kom na to lo, best wishes sa ne pui be. Judge ma ta lo ready so bu chi. Na tu ma ana ma. Ona bu lo. Wa lo wa ba. Na tu ma la ti ta la. Boza ta mo so no na li han hai. Look for himself. Yi tu kai ta ni, look for the no. Three. Final hai, look for mo iri ko. Players na pui mo iri, apa info. Kan bai. Ko ma tu hai, kita ko bai. Yi tu kai ta ni. No, final look for mo iri ko. Players na pui mo iri. Category ta chu chu na lu pola mo ta ze. Tawelo. Vem tun lo pove la vena. Lo ka pana hi. Category atsa. Raise pui mai. Te rengau ngau pui mai. Rengau ngau hi ni rengau ko. Te rengau three. Alright, ka double le. Rengau hinu, rengau ngau. Rengau hinu, rengau ngau. Ko ma de double le, sule. Alright, ka thou ni double le. Dipunu. Ala. Supulu. Dipunu. Ala supulu. Ha ni, sorry, ko. Eta second ni. Yam pamai. Ala. That's Tawai. That's Tawai. Ala Rozo. That's Tawai. Ala Rozo. Ha, good message. Ka la, tali na su tu ede. Ina la su. Te kuda ju, ita we. Ju ara kha lo thopuna hanu. Village Chairman, Secretary, Admin, GB. Hanu lo thopuna sula. So na waru, na ha ready sula na hai. Ari na hi start lo so pop sa. Second base nu, M Pawei, Alatsa Pawei. M Pawei, Alatsa Pawei. Na ha ready sula na so. Kg 50 hin 55. Yu topula hanu, M Pawei, M Pawei ni, kg kazhibue louzü, kg rangao tsü, kg rangao tsü. P Züpawei ni kg kazhibue louzü, kg rangao ha. Keji rangao ha. M Pawei ni P ribbon mataichikene. M Pawei ni P ribbon mataichikene. Züpawei ni P ribbon ahe chikene. Mashui ni, S Pawei. Ala Rozü, S Pawei ala Rozü naha ready süko. Süchoinu, süchoinu. A Thoko ala M Mui. A Thoko ala M Mui. Third match hai double nu. Third match hai double nu. S Pawei ala Rozü. S Pawei ala Rozü. Four match is 55 above. 55 above match hai double nu. Hai double nu. A Thoko ala M Mui. Ribbon bu hade. Ribbon ahe. Ki ribbon ahe. Chidu nene Rozü. Kuni keji ka double se rang ngota. Kuni keji ka double se rang ngota. Tase. Ribbon makai. Ribbon makai pi chidu nene. S Pawei. S Pawei. Kuni keji ka double se. Keji rang ngota. Keji rang ngota. Keji rang ngota je. Thong ta daga da thong. Kali ya ya. Thong. Toto ma jinu. Four match hai double nu. A Thoko ala M Mui. A Thoko ala M Mui. Next nu S Doctor ala S Zalicho. Youth double hai de. Kuchi mo poi mai nu double sila. A Thoko nu keji ka double se, keji ra na. A Thoko nu keji ka double se, keji ra na. M Mui nu keji ka double se, keji rangao, raise ngao. Mui nu keji ka double se, raise ngao. Hai hai. Izamaji hinu. Izamaji hinu. Senapati district ya to boy. Kasa. Dogu. Data hala ya. Nine senior category. P report ahe chi tini ni, keji ba ni bui ni, keji rang ngotsa, keji rang ngotsa. Hacho double hanu, hacho double hanu. Keji rangao ngao hinu. Rangao hinu, rangao ngao, ko mai ni double ni sulas. Ko hanu double zu. D Punu ala M Pawei. D Punu ala M Pawei double sulas. Naha ready sa ni bro. D Punu ala M Pawei. D Punu ala M Pawei. Masonu, Sepunu ala S Pawei. Sepunu ala S Pawei. Naha sudah ni video. Hatia hi bu kai tabu to. Tahi ma tala ma lalo bu puso. Bu mai bu tabu ni chukle. Ma ma tala bu puso. Baka ana. Sepunu ala S Pawei. Sepunu ala S Pawei. Ala Rozü. Ala Rozü. 8 minutes. Next, after that, don't go play. Keep away and then go through. Next up, Queen Henry, Queen Super Legend. A Thoko ala P S Tasa. We do some. 55 above. 55 above. How many go play good? A Thoko ala team Zafar. A Thoko ala team Zafar. Round three, eight to go play good. Win ala Malaysia. Boy ala Malaysia. Hello, pura suto. Mala sate macha tak na. Sate pura suto. Asa, asa, ha?